Tắt. Mà sao lại tắt hả? Trong lúc mà đang hoạt động hả? Người ta đánh nhau thì phải tắt chứ. Không phải. Cái mic này mà hoạt động hả? Alum kkuh kơ jih jang phung ayŏng amai adei, ƀuôn sang lăn dap kngư. Snăn kâo lŏ čiăng mâo klei yăl dliê ƀiă lơ 16 hruê mdih anăn đám cưới krĭng Jrai hgah Jrai anăn. Snăn kâo lač phung amai adei ah, drei đăm bi čĭk bi čăm ôh, đa hlăm đám cưới, đa hlăm arăng mnuih lu. Hêñ kơ arăng, hêñ êdi ƀuh msĕ si snei anăn djuê ana drei. Djŏ klei arăng mưč yơh djuê ana drei. Jing ayŏng adei drei dơ̆ng, ka mâo leh ôh, bi čăm bi čĭk, đa phung jan ñak anăn, djiê hlŏng ruh êrap, đăp mnơ̆ng jih nguêč. Snăn kâo blŭ video anei, kâo kăn mâo dŏng dua nah ôh, kâo blŭ brei phung ayŏng amai adei drei hmư̆, đa phung ayŏng amai adei drei mnăm kpiê, đa gơ̆ ăt jăk mơh mnăm kpiê. Drei mnăm kpiê, drei nao dôk arăng, drei đăm bi čĭk bi čăm ôh, djŏ leh drei mnăm kpiê, drei ngă jhŏng ktang yơh, hŏng klei kpiê ruă anăn. Arăng dlăng kơ drei sĭt mnơ̆ng êmang phung amai adei ah. Êmang dih arăng dlăng kơ drei lah. Arăng čăt tlao dlăng kơ drei. Mông kpiê ruă anei drei ngă ktang, drei ngă jhŏng ê, ngă djă gă ê lah. Arăng čăt tlao kơ drei. Sĭt drei nao dôk arăng lĕ, drei luă gŭ, drei mpŭ, drei nao dôk arăng. Drei pia nĕ hruê mơak kơ digơ̆. Djŏ ôh drei nao dôk digơ̆ mơh, drei ngă jhŏng ktang. Snăn jing leh drei soh čiăng lač kơ phung ƀuôn sang drei hŏ. Kâo amâo lač kơ pô anei pô dih, hlei hmư̆, drei hmư̆ hŏ, hlei amâo čiăng hmư̆ drei lướt đĭ bi dlông phung amai adei hŏ. Tơdah drei čiăng bi čĭk bi čăm, drei gĭr ư̆ hĭ gơ̆, drei nao dôk mkăn, drei bi čăm, hlei bi dưi anăn. Jai anôk digơ̆ arăng pia nĕ dôk hơ̆k mơak, kdŏ čhuang mmuñ, drei đăm bi rŭng ôh. Tơdah drei jhŏng ktang, drei nao bi čĭk hŏng Yuăn dih jăk, đa Yuăn mă lăn, mă ala, mă ai tiê, ya đăm nao bi čĭk ôh, ngă ktang snăn kơh jăk. Đăm ngă drei bi ngă ktang mă dăng drei hlăm dôk rạp, dôk arăng gơ̆ hơ̆k mơak snei. Dôk arăng bi mă lăn dih, ta tinăn lĕ dôk bi čĭk, tinăn kơh jăk. Bi čăm hlei bi dưi anăn, hlei thắng, hlei thua anăn. Snăn phung amai adei. Snăn đa phung ayŏng amai adei mkăn, gơ̆ jăk mơh đa, mnăm kpiê gơ̆ kăn mâo klei duah ngă msĕ si snei mơh. Msĕ hŏng ƀuôn sang drei lu arăng yua hŏng klei arăng pia nĕ đĭ kyar ƀiă lah, arăng pia ñu phát triển ƀiă. Ñu đơ ƀiă, ñu dưi ƀiă, snăn dŏ ƀuôn sang krĭng đa ñu ka đei phát triển anăn, ñu ka đĭ kyar anăn. Klei đĭ arăng pia ñu čiăng dleh ƀiă, snăn anei lač jăk kơ phung ayŏng amai adei drei. Dlăng video anei.